Semua ini teman-temanku, tidak ada semua. Semua ini teman-temanku. Apa ini? Es krim itu bukan? Es krim kapang? Ih, padahal bukan, ih, bunga-bunga ini pale. Bunga-bunga. Dek, dek, ada mamata? Iya, ada ji, tunggu ku panggil di dalam. Mami, oh, Mami, ada yang cari ki, Mami. Siapa cari ka seng, Babar? Siapa cari ka, Nak? Ini, Ma, yang cari ki dorong, Ma. Ini, Ma. Siapa ki, Pak? Saya, Bu, patagi kompor. Oh, patagi kompor ki. Iye. Saya lupa ya, masuk dulu dalam rumahku, Pak. Deh lah, busuk ki. Satu mami ini. Satu mami kodong. Tapi, Pak, saya dulu, Pak, di. Deh, Pak, minta maaf ka kodong. Belum pi ada pulang suamiku. Keluar daerah ki. Bagaimana ini, Bu? Sudah 3 bulan menunggak. Kasih ka lagi, Pak, waktu, Pak, di, sampai minggu depan. Minggu depan ke sini lagi ke rumahku ki. Masalahnya belum pi pulang suamiku. Iya, paeng. Minggu depan pi paeng baru datang lagi, di. Kalau gitu saya pamit mi paeng, Bu. Ini. Iya, mari ki. Ya. Babar! Oh, Babar! Babar! Ye, Mama. Apa, Mama? Astagfirullahaladzim. Kalau pusing nih umba-umbaku. Apa lagi tu kau mau makan, Babar? Deh, deh, deh. Apa yang mu makan? Ya, taripang, Mama. Ku makan, Mama. Bukan taripang ini, Nak. Ini mi dibilang kambing-kambing. Oh, kambing-kambing. Oh, namanya di kambing-kambing. Anakku yang cakep. Kalau ada datang patagi-tagi lagi, Nak, bilang ko tidak ada Mama, nah. Bilang begitu ko, nah. Awas kalau tidak, kandatto ko. Oke, Mama. Minum dulu deh. Fanta putih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita ada jalan. Ngomong di mana? Ya, ada di dalam, tidur sendiri, mamaku tidur. Bisa ko panggilkan, Dek? Bilang ada tamuta dari luar ini. Mother, ada yang cari ki, Mother. Siapa lagi tu cari ka? Tangngasa alloa. Banyak na cari kurasa. Deh, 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 deh. Orang mau istirahat, tidur. Oh, kita, Pak. Masuk ki dalam. Iya. Tabe, silakan duduk, ya. Oh, iya, iya, iya. Itu, Bu, barang yang kita ambil 1 minggu yang lalu. Terus 2 bulan maki menunggak tidak bayar-bayar. Bagaimana mi, Bu? Oh, iyo pale, di. Mesin cuciku. Jadi bagaimana ini, Bu? Angsuran ta ini sudah 3 bulan tidak bayar-bayar ini. Orang di kantor juga lagi marah-marah semua ini, Bu. Minta maaf ka kodong, Pak. Belum bisa saya bayar ini. Ih, masalahnya begini, Bu. Ini sudah berapa bulan ini menunggak ini, Bu. Belum ada kita bayar-bayar, biasa apa, berapa puluh persen tidak ada yang kita bayar-bayar. Minta maaf ka, Pak. Minggu depan ku bayar mi kodong. Belum pulang suamiku, Pak. Iya, pale, Bu. Kalau begitu, saya kasih ki waktu 1 minggu. Kalau tidak dibayar sampai 1 minggu, saya tarik kembali itu mesin cuci. Iye, Pak. Makasih banyak, Pak. Kita kasih ka lagi waktu. Makasih banyak, kodong. Oh, iya, pale, Bu, di. Kalau begitu pale saya kasih waktu lagi 1 minggu saja, toh. Iya, kalau hari Minggu nanti, saya datang lagi ke sini, balik lagi, di. Iya. Saya kasihan ki juga ini, Bu. Iya. Setengah mati kita tu begini baru. Iya. Kita mengerti juga, kasihan orang di kantor ni. Sudah marah-marah semua, ya. Apalagi bos ini. Iya, mengerti tong ki, Bu, toh, sedikit, karena kita juga kerja ini di sana, Bu. Iya, kita mau dapat gaji dari mana kalau begini anunya, angsurannya, Bu? Iya, pale, Bu, di. Assalamualaikum, Bu, di. Iya, Pak. Saya pamit dulu, Pak. Iya. Iya. Pamit dulu. Hati-hati ki, Pak. Makasih, Pak. Kau tuh sudah kubilang nih, kalau ada patagi-tagi datang, bilang tidak ada ka, kalau tidak ada, ya, deh, deh, banyak apa kami, dengan apa kami, ya. Rezeki na Mama. Kau sikit nah. Di sini mi rumahna anu, Madam Lita lah. Tadi main sana sama ibu-ibu kan, sana dia. Pak, turun, turun. Bu, di mana rumahnya Madam Lita? Itu di dalam. Ini minta apa? Anaknya itu, anak. Oh, anak Lita itu. Masuk, ya, ada ji. Babar! Babar, pergi ko mengaji. Oh, Babar, pergi ko mengaji, Nak. Ya, tamat ma, Mama, mengaji, Ma. Tamat apa ko? Na baru ko tu Nak juz 1. Baru ko Quran kecil. Piti tamat-tamat ki inne. Tamat ma masuk main game, Ma. Ya, ini Pak Mama keluar tuh, Pak. Siapa itu sana cakko? Itu. Itu mana itu kan? Madam. Balle nih. Jadi, kayak bisa cakko. Balas si anak. Iya, Pak. Iya, ada ja, Pak, di dalam. Menyapu ka, Pak. Anak ta, Madam, ini balle-balle. Na bilang tidak ada ki. Padahal baru situ di jendela kuliat. Minta maaf ka, Pak, di. Takkala bulan depan pi ku dobol lagi kodong. Karena belum pi pulang suamiku dari daerah. Iya paeng di, Madam, jangki lupai, ka 2 bulan maki anu, menunggak. Kemo-kemo mi pa nguring, a tena pa bayara. Gammara na anak ta, Madam. Kayak Aliando. Iya tawwa. Makasih, Om. Enak, iya. Iya. Makasih, Om. Ayo, Madam. Iya, iya. Makasih, Om. Pintarnya anakku tawwa, gagah sekali ini. Kubilang jangan, jangan kau bilang sama itu orang. Kubilang jangan, jangan kau bilang sama itu lagi ya. Mana punya, kami ngerti nggak? Mana punya, mana punya? Ini kepala kenapa ada perasaan boy, Kak? Sekali, sekali, nah, ini sekali, sekarang ini, nah. Siap. Mari. Kasih naik kepala sedikit. Satu, dua, tiga. Jangan lupa, guys, like dan bagikan dan Ulang, ulang. Ulang, ulang. Jangan lupa nonton video kami di channel TV Tampilo, dan jangan lupa juga subscribe, like, dan share video-video kami. Tampilo TV, semangat!